Isomero lu eyapiete kocalo kalo kesi imoriarito Olilim Primary School ka Palam Primary School lu ejaasi nepetai amairon 2 kanen osomero. Ebakasi auriak ebe etapit eruroko lu ko Karamoja emusunenete ikecedwe elosete ka aboŋun kosomero. Moses Saidi ŋesi LC1 lo ocalo kalo ebala ebe egeuna esomero lo okaru 2014. Komaikinete Saint Michael Primary School, korai auriak eyaŋaritos ejautene lo osomero kalo ka aitac imwalimun. Kipuko esomero lo ŋesi bobo apugan aitojokar ebe ikonai aloma esomero kus kwape Saint Michael. Mam ene etacasi auriak kolepek ilemi siriŋ lo mwalimun, aŋo ara aŋoli ourian 5000, apolokiai ekale iyok keda aberu 10,000. Anu ara ŋol program lelomut anu aitac mwalimu ara sio idwe ikany, konye ara 10,000 aŋoli kale. Apolokia aŋinituŋan ikany ikany. Itamit isoda akot ageun aiduk etait na idwe, anu idwe kope loketarit esomero lo eyapie, ŋesi isoda ikoto bo adukut ibore oni da edios ibore ani ageunata. Lesa lipakis ŋara isio bwana na kisikoto ibore bwana isio bala eyapie ero calo kanisiaka, naarai itamit ibore bala eyapie kiŋarak isoda bere ejai ekan esomero lo ikeu iterikosi ebe da epote kisaduk etait na abakin ejula na bere soda imwalimun ikeu na kede bo da ipu iboro lu. Tasana cekosa emaga ŋata na ipedoro isoda adumun ikosidwe agogoŋ na aisiom osomero. Ka da apugan bobo da aigaŋan isoda, ŋai lo blackboard se kicanasi ane, icokasi emamete, ikalamun emamete, asiomaman ya namara ane paka Orungo, amairon 5, do anyoun ane, anyouni bobo ana luke paka Olilim, amairon 4, alomari paka Palam, amairon 3 atutubet, kalopo yenyete subado anyami idwe ican. Ka Acia ŋesi ediopet kotoma imwalimun lu ejaas osomero lo, ebala ŋesi ebe elaŋirikit auriak akopana aitac imwalimun, ibore ekotor ŋesi apugan abunore kanu aigaŋ auriak aiduk esomero ka aitac eropit lo imwalimun. So, aitepitene yar osomero ejekana kada waile tabona aitoka kera bawaida kede bera komsuni bo tede. Kede bodo ecoloni, kotoke ebokin ecoloni, matesaŋan kede bodo washing facilities, kede bodo mimi isoda mwalimu, apaga ŋasa imwalimun iarei sen kane osomero lo Saint Michael Aelenyang Primary School, enje P1 to P4, ara apugan iso ane, kede adu sena, kete iso gara ore akonyikoro iso, kolomu do gara apugan iŋarak esomero lo. Mam ikosidwe epedonorete atubonori paka osomero yu elwaka kwape nat Olilim, Palam. Do bikon nepenen otoma aiwara da idili Karamoja aiturinenenen aiboisio ŋun nu emamete ituŋa erasi isama ŋun. So ibore ŋin ŋes aposi aomoom atabon ebe ategeasi da esomero, sodete ailip apugan iŋarak oni, iŋarak isio, ejai esomero lo da apelekinete ikosi, ikoto bobo aanyun ebe epolouni akosi atutubet aimoriarit ecut eitela lo itetet Aelenyang lo adau apugan atiakun. Ikoto isoda ane adumun idwe lu esiomete toni aŋetakin. Ijai isio ican, ido iŋirikit isio, emamei aiwara ne idolit, naarai itiarai ikosibaren akinei otoma aipit, isio ipeda noi aguguŋori arai da itiapukori esomero ikosi boni. Kanuka TV East, Francis Ochen.